Saitualah kan kal dawn a, KTP General Conference-ah kan kal dawn a. Hei, Khawzawl daiah kan chawl a, helai hmun hi highway, Khawzawl aṭanga highway va pawhna lai khan ta. Hnungah pawh sawn sawn tam khawp mai a, saw, an intlar put mai a ni. Tichuan, vawiin hi Ningani, ni 26 February thla a ni a. Biate North KTP-te kan ni a, Saitual kan pan dawn a. Biate aṭangin Khawzawl kan thleng a, highway kan va lut chiah a ni hei. He lam tlang dung kal tur ho kan chawl khawm a, kan tam khawp mai hei. Heng lai hian hei hi thingpui dawr a lo awm a, hei kan chawl a, a nuam dawn khawp mai. Dawr nghaktute a ni khi khi. Aw, lai sawn Muana te ho pawh thla an la uluk khawp mai, saw, in-pose nasa khawp mai. Hei thlangah hianin sumo an tlar mai, Champhai lam aṭanga rawn tlan thla ho, khawchhak tlang dung lam. Chuan hei, helai hian thlang lamah hian Sartluangte te, Chhandama, Dedia te, Elte te ho, Ruala te, Ngurte te an lo chawl a, Lay's an lo ei a ni. Kan sawi ang khan vawiin hi February ni 26, Ningani a ni a. Nuam dawn khawp mai. Helai hian kan branch leader, Tlangval, aw, tlangval kan ti a, kan tlangval tawh lo tlat e. Pu Lalvulliana a rawn lai thla tui tui mai. Chawlh lailawkna kan nei lawk a. Kan kal leh mai dawn a ni, kan han chawl ang a. Aw, Sarpatea popcorn a rawn khai thla saw. A inring khawp mai tawh a ni pawh. He lamah hian kan tlan dawn a. Dulte kan thleng ang a, Dulte bazar-ah te pawh ṭul chuan kan ding ang a, tichuan Saitual kan lut chho mai tawh dawn a ni. Saitual hi laili ang reng khawp mai a, khawthlang leh khawchhak aṭang pawn pan a nuam a, tun khawmpui chu kal kan awm nual hmel a, kan tam dawn khawp mai. He lam hi Biate aṭanga kan luh thlakna lam kha a ni ta a. Biate haw dawn chuan tah hian tlan chho ngai a ni. Hei, Welcome to Khawzawl tih a lo intar kulh mai a. Helai hian Makhawte te ho lo chawl a. Khawi motor-ah nge i chuan? Pu Zo motor-ah maw? Ka naupa kha chau em? Rui lo maw? Kan chawl a, kinah kan kal leh vat dawn he lamah hian. Thei lai lai kan tilang zuai zuai ang a. Kal lam kan nihna angin sumo-ah kan mutbu te an dah vum thur hlawm mai. Helai pawh hian khat ṭha hlawm khawp mai hei. Private motor a intlar nual bawk a helai hian. Helai khawn Maani te, Zoani te ho an lo ṭhu a, Nutei te, Ropei te. Thlang lam khu chu khaw dang an ni a, an hming kan hre chiah lo a. Hei hi Muana te chuanna motor, Biate North Branch kan ni. Lana chhe lo khawp mai. Kan bungrua vel phurtu. Sawi chiang la. Aw, sawi chiang la. Ka naupa chhe lo khawp mai saw. Eng oi lo ko. Sawi chiang lo, ngi. Kan mutbu phurtu a ni hei hi. Ngati nge, hi tia. Lang chiang. Kan tlan hian motor ke chhe ho hi an buaithlak em em le, aw, hi kan ti ṭhin a maw. A dik chiah, buaithlak. Hei, kan nghah pha, kan rei phah chu maw. Tunah hian tute kan nghah, kan secretary te a ni maw? Aw, kan secretary, hei, Zo chang, a da, chang che em em a. Dada a. Aw. Tlangval Lalsangzuala pawh hi a motor hi kal hma ten check ve ṭhin tur a nia. Hei, tunah kan nghak a, darkar 1 chuang, darkar 1 leh chanve kan nghak tawh. A buaithlak. Heng hi check ve ṭhin tur a nia, a buaithlak lutuk. Kal hma ten check ve ṭhin tur a nia maw? Nghah hi ngai reng mai maw? Kan tlai phah vek a maw? Heng hi buaithlak ṭhin. A buaithlak ṭhin. A buaithlak ṭhin. Heng hi, aw, Tlangval Sangzual pawh khan hre rawh se. Dada pawh khan a motor a kal dawn pawn tlemin lo check hma ṭhin tawh rawh se. Kan duh, keini Biate North Kristian Ṭhalai Pawl te chuan, kan tlai lo phah zel zawk ang. Tuna tak chuan kan secretary hi. Aw, kan ho em em a ni. Aw, kan ho em em a ni. Hetah kan hla pha lutuk. Nisa hei, glow deuha kal kan tum ve a, mahse hei kan, kan thu leh hman vek dawn. Kan thu hman vek dawn. Hei, ma khaw te pawh thu leh zo vek tawh maw. Thingpui a ṭhen in zo a hei. Ṭhen chu an kal leh tawh dawn a. A ṭhen an kal a, a ṭhen thingpui an la in bawk a. Eltea. Va in ready leh tawh ve. Thingpui in tawh em? In tawh. Aw. Passenger ten ṭha an dam tlang ṭha maw? Rui lo ve. Rui lo maw? Chin kha helai kan chawlh lai hun chhung chu ni phawt se la, kinah theih lai lai kan ti zeuh zeuh ang a. Tlangval tete a. Aw, tun hi conference-a kal tawpna tur a ni hei hi. Aw. Hei kan leader hi a lu pawh dum ṭha hlap hlap khawp mai, ṭang khawp mai. Nuam dawn nia. Dulte Bazar kan thleng leh ta a. Tunah hian he lamah hian kan tlan leh dawn a ni. He lamah hian hei khaw hrang hrang helai bazar-ah hian kan chawl khawm a ni. Hei Dulte Bazar-ah hian thei thlai chi hrang hrang an lo zuar ṭeuh mai. In rui em? Rui lo em. Rui lo maw? Rui em? Serthlum te, dawnfawh te, lakhuih thei chi hrang hrang, zawngṭah te, balhla te. An lo zuar ṭeuh mai. Saitual khaw chhung an lut ṭan a, line put mai hei, traffic jam a, kan hma lamah hian. Line phei khat tu a ni. Saw lamah sawn a rawn la intlar thla put a ni. Saitual khaw chhung an lut ṭan a, a nuam dawn khawp mai. Two wheeler a rawn tlan phei zut zut mai. Saitual khaw chhung kan thleng fel a. Hei, bus a rawn la phei nguah nguah mai a lai hi. A lun lai tak a nih hmel a. Saitual veng lai. Bus a rawn la tlan phei nguah nguah mai hei. Thleng hmasa te an lo leng suh suh tawh bawk a. Helaiah hian Lungmuana pawh a rawn tlan e. Lungmuana. Ko Lungmuana ban a rawn vai lo lo mai a. Helai hian counter number 4 a nih hmel, an lo innghat nasa khawp mai. Motor a tam khawp mai, khawmpui tih takah. Hei, an lo awm ṭeuh mai helai hi. An lo la in tlang thla vel a ni. Helai kawng sir deuh hlekah hian kal ila. Theih lai lai kan la phei zeuh zeuh ang khaw chhung hi. Keini hi counter number 3 kan thleng a, Dawrkawn Pandal hnaih bawrah kan thleng a. Helaiah hian traffic lam an lo duty uluk khawp mai. Tunah hian motor dahna aṭang khan kan let phei char char a, kan counter khi ti lai khi nia. Thleng chho ṭep a. Motor a rawn tlan nguah nguah mai. Helai bawr vel hi Biate bial thlenna tur a nih hmel a. Khilai bawr vel hi kan thlen in tur a nih hmel. An chho zel phawt ang, khilai kawn khi counter number 3 kha nia. Kan ṭhiante. Thlen in an chho tawh a. An chho ve dawn a ni. Motor tam khawp mai. An la thleng khawm zut zut a ni. Saitual kan thleng fel ta a ni. Nuam khawp mai. Helai hi kan counter, counter number 3 a ni a. Helai pawh hian banner lian pui an lo tar a. Inkhual sem tu tur tleirawl rual te an rawn kal khawm a ni hei. Hei, hlang thla mawlh mawlh mai. Hei, thlen dawt zut mai hei. Tlai sanga pawh val pawhin an lo bazar nghal a ni hei. Kan ri lui lui mai a ni, a nuam dawn khawp mai hei. He lamah hian kan thlenna tur a nih hmel khi lai hi, Helchhandama te an lo awm tawh khi, chung sang khi. Sampui leh dawn mi. Saitual a nuam khawp mai hei.